Awinyo udo be jo mogo udo i kare go, dero da udo tie, nyo gini go. Ma dero, dero udo tie. Jo sa mogo do dere do na rwenyo na iye sawa yamo kede ni. Eba, do nyo okelo rwenyo me dere? Jo do ara lworo nyo, ara be lworo jokwo. Do i saa moro nga moro niang bala jokwo, pi oudo tie kare moro ame jo di wan do pod odong adonga, jokwo ko do dipo ngolo dero. Iwinyo be tin ongolo dero. Gi ngolo kame orwato no ara. Ka dero dingo dero de. Igeo ber ngolo me ocici gi. So, tie dere me oko do nyo cweno kede kere. Me nyuto be dere udo tie types are. Dere udo ya gege ogeo kede me ocici. Me ocici. Man ame opuca puca, opua apua ni. Me ocici, ma mige mo udo sama. Okwanyo cici i osama. Na in iko bino iko timo dero. Itimo dero. En ame jo toro iye kal. Dero me kal da kene, dero me bel da kene, dero me dek da kene, ki bala ngura ligidi. Dere go ko bedo. Iudo lo moro otero dere i di akal. Eba. Do akwo akeco bino, engolo dero. Na in iwok odiko iudo ongolo dero. Li amo oito iye, li amo oyabo wie da. Cemo go wudi ni twe. Itwe asoto. Itwe asoto. Pi gi ame ocoro me dero no lwongo be asoto. Asoto. Olwongo be asoto. So, do akwo bino ko ngolo dero kame en etwero rwako iye cinge di egolo nyo. Be golo ara kal. Egolo kal ara bel, en egolo paka romo ipuko en emito. In diki iudo be ongolo dero. Do tie dero ame jo asek oudo bedo kede nyo? I ot. Bo bene omaro keto i isenge. Tie bobo amo oketo i ot da. Tie dero amo oketo i ot. Do oudo olwonge be dero arabo tie nyinge moro? Aa, en olwonge be tuya. Me ot co lwongo be tuya. Amo oketo i ot ca me tuya, amo lwonge en be tuya. Do nyo do amo oketo i tuya no? Cam amo oketo i dere, en amo osingo keto i tuya. Kede do cam oyaro daro kec. Eba. Kec ado mo niang be kec ongole, en do man ame wan oyaro timo nyo. Wan oyaro do kuo kede me ajikini. Mano do me jo ka aduma aduma be reserve. Eba. Mano reserve ino. Ado daro gimoro emergency. Ame daro kuo moro ame romo ngole ne wa. Me nyuto be ka cam otiek i dero me oko, reserve ca udo tie. En tuya ca udo tie. Kodi da, ka omio udo kodi li rwenyo ne jo. Kodi da bedo i tuya. Cam oyaro daro kec i kare kec da bedo i tuya. Nan ame me oko go ko tiek de de de. Li a bere yaro sunyo ot i nyo? I tuya. I tuya. Eyaro ber dire do ber ek odonyo i man kede jo i kago. Cucungo, cucungo, moro cam, cucungo, cucungo, yendo cucungo. Li engeo kare mene. Be kec yaro tero ne wa kare arom benyo. Eba. Pi ice mogo kec yaro tero kare, kot do dwogo, oudo do icamo paka nyo. Cam a tie i tuya. Paka kodi. Pi kodi miero in inen be bobo kodi no. Ame otek waco be kodi kal, oyero awi gi dongo. En amo oyero. En amo oyero. Do bobo i kare no mogo oketo i tuya. Do mogo oliero aliera, otweo gi, di ce mogo ko liero gi tetu dog mac kano. Mogo otweo i kor ipirin. Do pinyo omio udo otweo, pien tada bilo neno bala mudu ngadi neno paco ko otwe. Oketo gi wi mac, mac malo. Pinyo oudo? Pi nan do jo tio kede chemical. Do do ingeo atuk, arabo yiro. Yiro udo tie gi ame gwoko cam lono chemical a nan ara jame na me nan jo do tio kede be siko cam ni. Do yiro en a udo riki jo asek tio kede. En omio udo tweo gi i nyo? I wi keno, ka keno tie. Kame otedo iye. En gigo. Ineno gi amo oliero go. Mago kodi go. Mago kodi amo Mago li imulo. Aa, li amo yaro mulo gi paka di kot opoto. Me pito. Me do me pito. Kot poto pap, jo iko poti di dano ngeo be kodi nango tie. Eba. So, tuya, in ineno do dano otuno a camo, yabo do tuya. Do bobo ka iyaro yabo tuya, ebedo ber kede dako, ecemo ge dwoge ko yam be dako, do amano do. Eciere. Eciere do. Oyab do tuya. Amo oyab do ber tuya ni. Oud ber kuo moro. En di do jo ko bedo piny, di do ko yabo tuya. Pi do ber di etieko da ber i man kede jo. Ocung eo. Piny ding. Be piny ni li a tie iye. Eba. Ber do tam ber gine do tuya. Pi tuya do tie the last resort. En do tie gi me ajikini. Ado tie ki tuya bas. Adwong, rebe omono da apugan. Apugan do konywa. Apugan do konywa.